Gnangnan, qui se plaint. In gamin qu'èst gnangnan. Un gamin qui se plaint. Yèrçon, nièrçon, i gn-a co d'zôtes, hérisson. I gn-a in yèrçon dins l' djârdin. Il y a un hérisson dans le jardin. Gnignagn, en désaccord. Lès vijins sont en gnignagn. Les voisins sont en désaccord. Gnogno, qui est petit. In-èfant qui èst gnogno. Un enfant qui est petit. Basse-fou, irréfléchi. In conducteûr basse-fou. Un conducteur irréfléchi. Bastârd, bâtard. In-èfant bastârd. Un enfant bâtard. Bastârdé, bastârdéye. Croisé, croisée. V'là in tchén bastârdé. Voilà un chien croisé. Baston, bâton. In gros côp d' baston. Un gros coup de bâton. Bastringue, maison mal famée. Ça r'chène pus rade à in bastringue. Ça ressemble plutôt à une maison mal famée. Batante, volet extérieur. Lès batantes sont mètues en roudje. Les volets extérieurs sont peints en rouge.